Iwe kich mi afanafan won unity in the body of Christ. Iwe ikenai sipwe sopweno ena afanafan, nge sipwe sopweno non en kapas eis: Ifa usun an unity epwe fis nefinach? Ifa usun an unity epwe fis ika poputa nefinach? Iwe ia, usun nge epwe part 2 ach ewe afanafan won disciple, which is unity in the body of Christ. Iwe non ei, iwe usun nge epwe soposopono. Iwe si tongeni ach sipwe kori ngeni ika unity part 2 ika ena kapas eis, ifa usun an unity epwe poputa non ach mwichefen ika non ach chiechi fengen ika non ach kana group. Pwe unity a men important. Unity, angang fengen, tipeu fengen ne angang fengen a men wesewesen important. Iei sipwe kuna non met ei Jises Kraist e fori. Non John chapter 17, verse 20 to 21, iwe ach Samon Jises e iotek, e wesewesen iotek ngeni Samach Kot won nang, nge iei met e apasa. Era, Semei, ua iotek pwe ir meinisin repwe eu chok, usun chok en ka nonnom noi, ngang ua nonnom nom, iei usun ir repwe pwan nonnom noch, pwe fonufan repwe nuku pwe en ka tinieito. So Jesus is praying this non ei fansoun. Iwe nge e iotek ngeni Kot, e ura nge, Semei, ua iotek pwe ekkei disciples repwe eu fengen, repwe chok fakkun eu fengen, usun en me ngang sia eu fengen. Iwe Jises e iotek nge ekkewe disciples repwe pwan one, in one accord, repwe pwan tong fengen, angang fengen. Iwe nge very important, era verse 21, era fonufan epwe nuku pwe en ka tinieito. Iwe non ach chok angang fengen, ach chok tong fengen, ach chok tipeu fengen, era fonufan ra tongeni sinei pwe Jesus came from the Father. That's very powerful, eh? Sise mo nge fen pwan kapas, sise mo nge fen pwan afanafan, sise mo nge fen pwan fori och mettoch, si chok tong fengen, si chok angang fengen, iwe a pwata aramas ra tongeni sinei nge Jesus came from the Father. Ra tongeni ar repwe wonder, ua pwata iei ekkei aramas re iei sokkun nikinikir nefiner. Nge nupwen repwe wonder ika kapas eis ika pwata si ina sokkun fengen nefinach, ra tongeni sinei pwe Jises Kraist ach Samon me ach Chon Amanau. Iwe, very important. Jises Kraist e iotek fan itach, the body of Christ, ach sipwe tong fengen, ach sipwe angang fengen, ach sipwe unity, in one accord nefinach. Iwe ika pwe Jises Kraist e fori ei, e iotek fan itach pwe sipwe fori ei, iwe a encouragement ngenikich sipwe fokkun apwonueta ei, met ei. Sisap oput fengen nefinach, sisap kom fengen nefinach, sisap, esap pwan ir chiechiei pun ir chon ena eu church, esap pwan ir chiechiei pun ei church ese pwan chiechi ngenir. Apw, ei body of Christ, ei inisin Kraist, mi wesewesen watte. Iwe all we need to do is understand nge ir mi fen ngeni Jises Kraist ir ar Samon me ar Chon Amanau, iwe that makes them my brother, that makes them my sister in Christ. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe iei sipwene move on ngeni. Sia weweiti nge Jises Kraist e mochen nge kich sipwe in one accord. Jises Kraist e mochen nge kich sipwe angang fengen, tipeu fengen, sipwe eu fengen usun i me ewe Sam ra eu fengen, usun we John chapter 17 a fos usun. Iwe ika pun Jises Kraist a iotek fan iten ach sipwe eu fengen, ach sipwe tong fengen, ach sipwe angang fengen pwe fonufan repwe nuku nge Jises Kraist a feito seni ewe Sam, iwe iei met sipwe fori. Sukino Paipen ngeni Efisos sopun 4. Sia weweiti nge ei mettoch unity, ei mettoch angang fengen, ei mettoch tong fengen, ei mettoch tipeu fengen, Jises Kraist e wesewesen mochen nge as the body of Christ, kich en me ngang sipwe fori met ei Jises Kraist a ani iotek ngeni ewe Sam pwe sipwe fori. Iwe nge mi wor ei kapas eis: Ifa usun an unity epwe poputa, epwe fis non ach mwichefen? Ifa usun an ei mettoch unity epwe fis non ach mwichefen, epwe fis non ach kana group, epwe fis non ach kana churches? Esap chok pokiten upwe use ekkan kapas nge esap ren ai upwe nifinifin aramas, nge mi wor churches mi label, ra era, o, ach chon Fefen na church, ach chon Sapuk na church, ach chon Oot ena church, ach chon Nosop ena church, ach chon, iwe, Pata ena church, ach chon Tonowas ena church. Iwe nge esap pokiten ekkana it iwe sipwe separate. Esap ina. Ika pun ekkana churches ir mi nuku non Jesus Christ pun i ewe an, ewe ennet me ewe manau. Ika pun ir mi nuku pwe Jesus Christ i chok ewe an ngeni ewe Sam. Ika pwe Jesus Christ i Kingen king me Samonun samon non ar kana church, iwe ekkana church ach brothers and sisters in Christ. Jises e iotek non John chapter 17, era, ua iotek nge ir repwe eu chok usun en me ngang sia eu chok. So if Jesus pray for our unity, iwe kich sipwe fokkun weweiti nge kich sipwe eu chok, sipwe angang fengen, sipwe tong fengen as the body of Christ, pwe era fonufan repwe sinei nge Jises a etto seni ewe Sam. That's very powerful. Very, very powerful. So the question is, how can unity start non ach kana chiechi fengen? Met sipwe fori pwe unity epwe poputa? Sipwe kouno ne fori ekkoch mettoch me mwan pwe unity epwe tongeni start, epwe tongeni pochokun in our community, in our churches, in our family, and non ach kana group. Pwe iei sia weweiti nge Jises Kraist e wesewesen iotek ngeni ewe Kot Sam non John chapter 17, era, ua iotek pwe ir repwe eu chok usun en me ngang sia eu. So it's important pwe Jesus Christ mi iotek fan itan. So we must do it. But ifa usun sipwe tonong non Ephesus chapter 4. Sukano Paipen, Ephesus chapter 4, verse 29 ngeni 32. Sia wako anani wokisin 29, era, esap wor kapas mi ngau epwe tou seni non awemi, pwe kapas mi murinno chok. Kouno mo, sisap nounou sokkun kapas epwe ochou emon me emon in the church. Sipwe chok nounou kapas mi murinno pwe epwe tongeni encourage-ini emon me emon non ach ena body of Christ. Epwe chok kapas mi murinno pwe kich sipwe aea fengen pwisin nefinach, pun epwe wor tong fengen, epwe wor tipeu fengen, epwe wor unity, esap wor kom, esap wor osukosuk fengen, nge epwe wor angang fengen. Iwe ifa usun an epwe tongeni wor angang fengen me tong fengen? Esap wor kapas mi ngau epwe chiwen tou me non awach, pwe kapas mi murinno chok nefinach. Amen? Yes, praise the Lord. Soposopono. Era, sokkun kapas mi afefeitai aramas o anisir non ar osupwang, pwe chokkewe mi rongorong ngeni repwe feioch ren. So you see, era sokkun kapas mi afefeitai aramas o anisir. Ina ekkana sokkun kapas epwe tou me non awach nupwen sia nonnom fengen as the one body of Christ. Sipwe fori ei pun ach eu fengen, ach tipeu fengen, ach unity epwe tongeni pwonueta. Pwan sukano Paipen ngeni James chapter 3, an epwe chok pwan anisi met ei sia fen fos usun, James chapter 3, verse 9 and 10 and 11. Era, pun ren chonawach sia mwareiti ach Samon. Era ren awach, chonawach sia mwareiti ach Samon i Semach, nge ren chonawach sia pwan oteki aramas, ir chokkewe mi for non napanapen Kot. So you see, awach epwe chok use an epwe anisi aramas, ar kapas mi murinno epwe tou me non awach, kapasen praising the Lord, kapasen mwareiti God, kapas mi afeifeita pwich me fefinach in Christ, nge sisap use kapas mi pochokun pwisin nefinach, pun ese tongeni an epwe pwonueta unity ika angang fengen me tong fengen ika pwe sipwe fori ika kapas ekkena usun kapas. Nge James chapter 3 verse 9 a aiti ngenikich nge chonawach epwe chok fan iten ach sipwe praise ika sipwe mwareiti ach Samon. Era, chonawach sia mwareiti ach Samon, i Semach. Nge ren chonawach sia pwan otteki aramas, nge ir chok mi for non napanapen God. Verse 10, era, iotek me ottek ra tou seni eu chok au. Ami pwi kana, esap och pwe epwe iei usun. Sisap iotek, and at the same time, pwan use our same mouth, our same lips, our same tongue, ach sipwe pwan otteki aramas. Ese och, era, esap och pwe sipwe iei usun. Verse 11, era, ifa usun, konik mi anne me konik mi maras ra tongeni pupu seni eu chok puachen konik? So you see, our lips epwe use for mwareiti God, epwe use for kapas mi murinno, epwe use for kapas mi afefeita, encourage-ini one another. Ina met ach chonawach epwe use for, nge esap use for something else. An epwe achou netipen aramas, ese tongeni an epwe pwonueta ach angangen unity, ach angangen tong fengen, ach angangen angang fengen me tipeu fengen, ika pwe sipwe use our mouth non sokkun kapas mi ngau nefinach nge esap fen kapas mi afefeita aramas. So, how can unity poputa in our church? Kapas mi ngau nefinach epwe kouno. Kapas mi afefeita aramas epwe soposopono, epwe watteno. Ina met sipwe fori pwe unity epwe fokkun pochokun non ach kana churches meinisin, non ach kana community meinisin, pwan non ach kana famini meinisin. Mwareiti God. Mwareiti God. Okay. Ephesus chapter 4, verse 30. Sa anneani verse 30. A men auchea verse 30 a. Iei met a apasa. Era, ousap ochouono Ngun mi Fel, ewe Ngunun God, o oua pwau ren tori ewe ranin an God epwe angasakemi. So you see, nupwen kich sipwe kapas pochokun, nupwen kich sipwe kapas mi ngau, nupwen kich sipwe fori ekkoch mettoch mi ngau, ika kapas mi ngau mi tou me non awach, era, Ngun mi Fel mi chou ren. Sisap ochou Ngun mi Fel nupwen ach fori ekkei mettoch. So, nupwen ewe body of Christ, meinisin e body of Christ, ir meinisin chon nuku Jesus, ir meinisin chon receive-ini ewe Ngun mi Fel. Ewe Ngun mi Fel a nonnom non ir, ewe Ngunun God. Iwe nupwen kich sipwe aea sokkun kapas mi ngau, kapas ese afefeita emon, iwe era mi achouono ewe Ngun mi Fel. You don't wanna do that, I don't wanna do that. Kich sise mochen nge sipwe achou ewe Ngun mi Fel. Met a tongeni achou ewe Ngun mi Fel? Nupwen kich sipwe pwisin kapas mi ngau nefinach. Nupwen kich sipwe pwisin aea sokkun kapas mi ngau pwisin nefinach, mi achou ewe Ngun mi Fel. So instead of fori ena, sipwe fori met mi afefeita aramas, kapas mi murinno, encouragement, tong fengen, angang fengen, omusomus, pun ewe body of Christ epwe tongeni pwa ena tong fengen, epwe tongeni work ena unity Jesus Christ mi iotek fan itach pun epwe wor nefinach. Verse 31, era, oupwe atouauano senikemi sokkun koum, chou me song, ousap chiwen akurang ngeni aramas ika turufaser, ousap pwan chiwen oput emon aramas. Verse 32, era, nge oupwe ani kirekiroch o nenukoch nefinemi, oupwe omusomus fengen usun chok God a omusano ami tipis ren Christ Jesus. Praise the Lord. So Jesus prayed for our unity. So how can unity start in our church, in our families, and in our community? Number one, we need to cut out kapas mi ngau, kapas mi pochokun pwisin nefinach. Number two, sipwe omusomus fengen nefinach. Forgive one another, usun Kot a omusano ach tipis non ach Samon Jesus Christ. So, when we forgive one another, unity can start. When we stop kapas mi ngau nefinach, unity can start. When we stop kapas mi pochokun nefinach, kapas chofona, kapas mettoch mi ochou netipen emon me emon, unity can start there. Stop kapas mi ngau, omusomus fengen nefinach, tong fengen epwe tongeni poputa, tipeu fengen epwe tongeni poputa, angang fengen epwe tongeni poputa. And Jises a iotek non John chapter 17, era kich sipwe eu chok usun ir me ewe Sam ra eu chok, mi tongeni an epwe poputa ika pun sipwe fori ekkei. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Jesus prayed for our unity as the body of Christ. So we should do it. How can we start this? An epwe poputa unity? Forgiveness. Ika mi wor song fengen nefinach, forgiveness epwe wor. Usun met verse 32 a apasa, kirekiroch me nenukoch epwe wor nefinemi, oupwe omusomus fengen, usun Kot a omusano ach tipis non Christ Jesus. So forgiveness epwe wor, pwe unity epwe tongeni poputa. Angang fengen epwe tongeni poputa. Kapas mi pochokun nefinach epwe kouno, pwe unity epwe tongeni poputa. Praise the Lord, ren an Kot kapas. Why is unity in the body of Christ so important? Very, very important. Pwe John chapter 17, era ren chok ach eu fengen me tipeu fengen, era fonufan epwe sinei nge Kraist a feito seni ewe Kot Sam. That's very powerful. Very, very powerful. Because you're not even preaching. You're not even saying anything. You're just loving one another. You're just tipeu fengen, eu fengen, iwe era fonufan repwe nuku pwe Kraist a feito seni ewe Kot Sam. That's powerful. John chapter 17. You're not even saying a word. You're just busy loving one another as the body of Christ. Iwe era fonufan epwe nuku pwe en ka tinieito. John chapter 17, verse 21. That's very powerful. And John chapter 23 says it again. Ngang ua nonnom nor, o en ka nonnom noi, pwe ar eu fengen epwe unus, pwe fonufan epwe sinei pwe en ka tinieito. So you see, verse 23 repeats that word again. Fonufan epwe nuku pwe en ka tinieito. Fonufan epwe sinei pwe en ka tinieito. When we are in unity, angang fengen, tipeu fengen, eu fengen, usun Jesus and the Father are one, era fonufan repwe sinei nge Kraist a feito seni ewe Kot Sam. So, just being busy, being one, eu fengen, tipeu fengen, as the body of Christ, as the church, era fonufan epwe sinei nge Kraist a feito seni ewe Kot Sam. That is very powerful. You're not even saying anything. You're just loving one another. And the whole world will know that Jesus Christ came from the Father. Iwe, sa meina pwata iei, the devil is working so hard an epwe wor division in the church. What is the opposite of unity? Esap met, disunity? Are esap wor tipeu fengen, esap wor eu fengen, esap wor tong fengen. You see, the devil knows that if he can come into the midst of our churches and destroy ena unity, iwe ese tongeni an epwe fis ita, fonufan epwe nuku pun en ka tinieito. Fonufan epwe sinei pun en ka tinieito. Ese tongeni an epwe fis ena. If the devil is success an epwe tonong nukanapan church, iwe a efisi disunity, efisi kom fengen, efisi fiu fengen, efisi song fengen. See, the devil is very smart. But in Christ Jesus, we can be smarter. Sipwe esinna usun an Setan angangen otuputup. You see, the devil knows if the church mi wesewesen tipeu fengen non ar repwe angang fengen me tong fengen me fori ar angang me won ei fonufan, Ese wor angangen an ewe Setan. Ina popun a angang weires, a angang overtime an epwe tongeni atai ei angangen unity in the body of Christ, unity in the family, unity in our community. Angang fengen, tong fengen. The devil knows that if he doesn't come in the middle and destroy our unity, iwe ach angang fengen ese tongeni an epwe pwonueta, iwe fonufan rese tongeni sinei nge Christ a feito seni ewe Kot Sam. So how can unity start in our family, in our church, in our community? Ifa usun an angangen eu fengen epwe tongeni fisita non ach kana mwichefen, non ach kana famini, non ach kana group meinisin? Esap epwe kapas mi ngau epwe kouno me tou me non awach. Pwisin kapas mi ngau nefinach epwe wesewesen kouno. Met epwe poputa? Kapas mi murinno chok, usun Ephesus chapter 4 a apasa. Kapas mi murinno chok epwe tou, kapas mi efefeitai aramas. Ina met epwe wor pun unity epwe fisita, epwe poputa. Nge kapas mi ngau me kapas mi, ifa ewe, attek repwe kouno. Pun ika si mi fori ekkei, verse 31, era nge mi ochou Ngun mi Fel. Ina pun sipwe kouno me fori ekkei, pun sipwe wes ina me ochou Ngun mi Fel. Kese mochen sipwe kouno pwe sise mochen sipwe sopweno ne ochou ewe Ngunun Kot. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Sipwe kouno me fori ekkana kapas mi attek, kapas mi ochou netipen aramas, nge sipwe poputa ne ani kapas mi murinno, sokkun kapas mi efefeitai aramas, pwan omusomus fengen nefinach. Pun unity, angang fengen, tong fengen, epwe tongeni poputa. Yes? Amen. Praise the Lord. So when we forgive one another, kouno me kapas mi ngau fan iten emon, unity a tongeni an epwe poputa. Angang fengen a tongeni an epwe poputa non ach kana mwichefen, non ach kana churches. Nge at the same time, nupwen sipwe kouno me fori ekkei, sise chiwen ochou Ngun mi Fel. Very important, verse 30. Ika sipwe soposopono ne fori ekkei kapas mi ngau, kapas mi attek, si mi ochou Ngun mi Fel. Si mi ochou Ngun mi Fel. So we must stop doing this amongst each other, but forgiveness and loving one another, kapas mi efefeitai emon, epwe poputa pwe Ngun mi Fel esap chiwen chou, soposopono ne chou rech. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren an kapas ngenikich ikenai. Kinisou ngenikemi chon tufichin tonong me katon. I encourage you, ika ei kapasen Kot mi encourage-unuk, pwan share ngeni chiechiom won om kana friends Facebook, pwe repwe tongeni pwan receive-ini ei kapas ikenai. Ren chok ach sipwe mochato pwe sipwe catch-ini the whole point non met ei sia aninnis ikenai. Jesus Christ e iotek fan iten ach sipwe eu chok, ach sipwe in unity, angang fengen me tong fengen. A iotek non John chapter 17, are, Semei, ua iotek fan iter pwe repwe eu chok usun kich sia eu chok. So Jesus prayed for us to be in one accord, ach sipwe eu fengen usun ir ra pwan eu fengen. Iwe sia sopweno non ach watten kapas eis, ifa usun an eu fengen non ach kei churches epwe tongeni poputa. Nampa 1, kapas mi ngau epwe kouno, kapas attek epwe kouno an epwe tou me non awach fan iten pwich me fefinach in Christ, nge kapas mi murinno chok me kapas mi efefeitai aramas, ina met epwe poputa me tou me non awach, usun Ephesus chapter 4 a apasa. Iwe a pwan aiti ngenikich non verse 32, nge kirekiroch me nenukoch nefinach epwe wor, epwe pwan wor omusomus nefinach, usun Kot a omusano ach tipis non Christ Jesus. Iwe nupwen sipwe fori ekkei, unity, ika angang fengen me tipeu fengen a tongeni an epwe poputa. Praise the Lord. Nge non ach fori ekkei, iwe sise chiwen ochou Ngun mi Fel. Praise the Lord.